E nel steso viajo, col steso barba, me xe capità anca n'altra storia. Che gerimo a New York, semo ndai in tera, mi, l'alievo de machina e el camerier nostro, el camerier dei uficiai, quelo che ne serviva in tola. Vabè, ndemo in tera. E so, New York xe New York. Eco, se ga tratà de tornar indrio, el porto de New York. Sì, grande. No xe el bacino, quel che xe da drio Sant'Elena. Cioè, el tassista no riusiva a trovar la nave. Ah, pensa. Un problema, un problema groso. Insoma, finalmente gira, gira, gira. Cosa gera? Ani 70? 75. 75, pensa. Gira, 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 finalmente riusimo a rivar in banchina dove che doveva esare la nave, la nave no ghe xe più. No ghe xe più la nave? No, e se gera za moso. No! Col steso comandante che te gaveva dà la carne? Col steso comandante che gaveva ciapà un po' de carne, co la manovra, quela dei 360. Dopo semo ndai a New York, se ga verificà sta storia qua. E come che gavè fato, alora? Gnente, semo ndai de corsa dai piloti. E i piloti ne ga portà a bordo. E gera za avanti? La nave gera za al ponte de Verrazzano. Ma no savevi a che ora che partiva? Ve geri proprio persi un atimo. Sì, cioè, stato, sì, no riusiva più a trovar la nave. Ah, colpa del tassista, che ne so. Colpa del tassista, no, Fantorini, anca lu gaveva colpa. Sì, sì. Cioè, e gera partì sensa voialtri? E gera partì. I ne gaveva, dopo so vegnù a saver, i ne gaveva za spetà par un per de ore bone. Cioè, na milionata a l'ora na banchina, tener ocupà na banchina fora orario, na milionata a l'ora. Pensate. E quindi cusì, cusì montai su. E insoma, dopo i ne ga portà a bordo, i ne ga portà a bordo col rimorciador. Col rimorciador? Mi, l'alievo de machina e el camerier dei uficiai. Come che semo rivai a bordo, i gera tuti imbrutii, parché ghe ga tocà ndar a cena, ognuno in cusina col piato in man, diretor, comandante, primo ufficiale. Ah, parché no ghe gera... Parché no ghe gera el camerier, par cui ognuno ghe ga tocà alsarse da tola e ndarse tor da magnar. Ah, questo sì. E i gera neri tuti quanti. E anca là un carname. Mama mia, anca quelo xe stà. Go fato un uno due.